Сүсөөнэй үргөө соо Гомбо-Доржо нэгэ гартаа домботой архи, нүгөө гартаа хитад басагадай зурагтай шаажан аяга баринхай, хүл дээрээ ээл-тээл зогсоно. Юу шииб хэлэхэ гээд, үгэеэ холбожо ядан, аягатай архияа адхажа байгаад, Залмада дүтэлхые оролдоно. Залма ханадаа нялдашоод, урлаа халта шэшэргүүлэн, сабшалаагүй нюдөөр һогтуу дээрмэшэниие айнгяар харана. Гэбэшье мойһон хара нюдэдынь хоноршогүй дарияа, юушье болоо болоожо, үхэтэрөө тэмсэжэ һалаха байнаб гэһэн хүсэл эрмэлзэлэй ошоор сахилна. Энэ хирэндэ ямар нэгэ түгшүүртэй ушар болоһоной дохёо татажа, онсорогтой утаар урамдаха газааһаа дуулдаба. Гомбо-Доржо залд гэн, һогтуунь гансата гарашаһандал бодоод, үүдэн тээшэ шамдуун ошожо, харуулшанаа ооглобо. Залма энэ һамбаанда ханада үлгөөтэй байһан кинжал хутага шаб шүүрэн абаад, тэрлигэйнгээ хормой доро нюуба. Удаанш үгы Гомбо-Доржын туһалагша, мүнөөхи Шонын хүндыдэ гэрнүүдые галдагша залуу хүбүүн харуулшан хоёр газааһаа орожо ерээд: «Манай тагнуулшан Шоно ерээ. Зэр зэмсэгтэй буряадууд маниие дайлахаяа ерэжэ ябана гэнэ. Тураахи Табанай хүбүү дахуулжа асараа һэн», — гэжэ туһалагшань дуулгаба. «Тиигэнэ гү, золигууд, мүнөөдэр угтажа, хамарнуудаа болтохо, хүлнүүдээ хуха сохихо хэрэгтэй», — гэжэ Гомбо-Доржо хараагаад, һэлмэеэ абаһан бэеэрээ харуулшан тээшээ эрьебэ: «Абааша энэниие байдаг гэртэнь, тиигээд хаража бай». Гомбо-Доржо туһалагшань хоёрой үргөөһөө гүйлдэжэ гарахада, һарын сиидэгэр толон доро Шоно зогсожо, асарһан шухала һониноо Гомбо-Доржодо дуулгахаяа бэлдэн, энээнэй түлөө магтаал шанда хүртэхэб аабзаб гэжэ баяртай байба.